Ai, jirpo atum, kopusi nangtum ke kesung tuktuk dolo ko, neke kesungji kali, arum chelang ta nephu karting, pomat pirthe ta, chihijuk re nang nak lo ko. Ai chai ke monit ta nangchonji ma nangchon chelang nang, mate hadak ma chevik lingver pu ma ko. Oi ko chai ke nangchon serak noi, hadak pen kali timo ke, itum ma nangchinidet pu ma ko. Jirpo atum lo ko. Nangkepasunu, nangkerapji kali, ulta nephansi nangdom thurong tak lo ko. Jirpo atum lo. I, ako ne nangkecholo tela. Ne mo pi pachinglokji karbar lo ko. Hi, chai ke monit ta lam ta nangchon tu kan tap ema. Kopinso kali ko na. Nang-ong ta kang bun lo ko, kali te nangchon te nangchon serak. De ko Chungkreng, nangchon ite nangchon serak noko, hadak mat bon hor mat doveri, itum kanghusi kevang bo. Anparle nang sungse te chinilo bo ko. Neri pen nangketheng nangketheng, nangkesak nangkesakji ne ke kali te, ne ning jangje te. Oi, de ko joklu, ahok lo ko nangkepu ta. Itum kanghusi kevang mati ko. Langtha laso monit than ta yo. Hadak si bon hor mat, bon hor. Laso valan dang choparan ta api kanghusi nai dun pu ta thalon ta. Kiti lo ko, kiti lo, nephu arlo do-an athu an ke nangbarlap khang chang lo mon ko. Kiti lo ke. Oi, ko Chungkreng, avelo ko, avelo ko, nang ke nangphu thu ke avelo ko. Nangphu arlo do-an athu an ke, hong an si licher lo jo. Oi chai ke, ne kinghong ke konat lo, konat lo, ne kinghong ke. I hong vet bu jo ne king ke. I, hadak dong chingthang lok lo ma, kopi lo ne, ne kinghong ke avedet ke. Ai ko chai ke nang ta acting pu mat over acting re re ko. Hala nang king hini ta kejar ker ke theklongle ma jo. Ko, lo si hini kejar kor ke theklongle ma, ko isi vet bonte yo. Ih, konat tong ne ke ne hong ke dukong ne. He, chai ke monit ta arjap lun thekthe ma na. He, chai ke ne ke hini ta do bu ko. Im ti ko do pulo ke mo pen hala hok vai nai thanun tangdet tangdet le, nang si pomat over acting re le. Choklo choklo, non ke damnang ho dak pen. Kali te mo ke itum phusi lok te dikdar pu ko. Lasi prapjin pen itum bike inghu pon ra ha he man pali matik le. Da da, de pader nang lo, dam serang nang. Eh, bike ta kelang me par ko de la-an thu ke. Sami atum ason araje kelang me ason thotsi. Laso bike ta pomat araje. Tulor lar an lo ko de. O te he joklu. A bike kelang me ateng te ador keso ta chilon jotji bon ko de. Ui ti ko jirpo atum, lang me, o ti ko bike ta lang me, pek ati ko. Chonghoi lo ko, thero. Nang ke, nang si ekdom arloso atum ason cheplang te ke. Indik ta baby ko. He, ko chethan nang lang mam nang ta monit ta. Mo he nang song te nang kluk kit si. Pomat nephu arlo keso si. Ne lam ne lum ta preklap le. A, monit ta hoi bu ko, la-an vet aval si monit ta. Chon, chon. Phi dan ta the. Pinso puset le. Ma pinso kali phe ne. De ko hoi. Lam kaningje chere ko ne ke. Ekdom nangchebohong dun na monit ta. Nang ho dokong kaling pomat. Ningje tham ningje puri. Ne ning jangje ma nang yang sak thop thop na ne ke, jirpo kali. Pilo ma ko, lam kaningje chere tu pu ke, la-an vet alam pen ke ko. Ako nang ning thi nangji ma la-an vet alam ta. Ore ko jirpo, chebohong ma ko nang. Anparle ko nang chedanun, ore ko. Nang chebohong dun na ne ke dak ma. Ei, chai nong aso atum, nangtum ladak bike nang kanghusi kevang ma, mate nang kachebohongsi kevang lo. Anparle kachebohong bom te, netum ke kaphusi po, nang mek che-ek vangve ma nangtum. Alang si ne thanai chongthui paprang bonte, pinso kali ma kalang ma pu. Lapu nang pute ne ning jangjeji bonte ne ta. Kumin tu si ne nangphan nangji pu, nang pinso kali pu. Lam babat ong ri ko de Chungkreng. Ne ning kiyak ma ku. Nang sak thop thop di ne ke. Oi ko hoi, alomso dojoi thai ko monit ta. Nang kanghu kevang pule monit ta chebohong sai si. Ma laso bike ahem phu na me kangprang na. Hai tum ba nang patheng plum plum na. Lapu tong kar-i ma ko pilo na. Monit ta ko. Oi, ses lo ko, pini ke itum ke avelo ko ladak ke. Hadak CC camera lugaitan ke mo pen itum cholang le. Itum agi nang theklong lap lo ko. Live recording bonte. Theklong ma theklong le nangtum. Hadak CC camera bitan ke joho. Theklong lo. Oi, te he joklu, avelo kun itum ke avelo, avelo, danlo ku. Itum ke phusi lok pu bukon te non ke. Oi, te he jirpo atum, pi cheplang bukon te non ke itum ke, camera alongsi keklang lap lote. O, chai atum, puna ke, chuprong ri non ko, chuprong ri non. To, to, serang o, serang o. Aphi nale chelang o, aphi nale chelang o. Pi potlo ko Hogwai. Itum aphan aphi nale chelang noi punai toi, paprap re ke ko. I, ko joklu kopi lang ma ko, itum na jongsi camera na chuprong lote, itum amahang nangthelong dak ko. Anke itum pila, jalan teni bang, dalu ali kechorang pu. Lahenlo nang, itum aphan anung nanglang serang punai toi paprap re. Non aphi chepabin re, thang ali ta avelo ku. Mo pen nangtum chebohong sai pon nang record lap lo. Live recording bonte. Pacheplang ling, pacheplang nang non ke. Itum inung chepabin re dorkar ta avelo. Itum aphan nangtheklong lap lo ku. Kam ta kali le suki miran village. Don ma plok jok pun ke. Sakang rai, sakang iji. Hi la, hai kya li velu. To, to, bike along le chethap, to, to, chethap. Oi, ko Hogwai. Non ke itum bike chethap velu ko, koson lo konte laso bike pa-start pu ke ko. Ah, chabi do pela. Ih, chai atum ke nangtum ta kilu, kilu dun par ku. Kuna si la ana dor keso bike le kedolang mati ko. Pheroi kuta chok lo laphan ke. Non mat kachestart pu. Eh, kalang ma ko Hogwai. To, bike pa-start serang, dam serang dak pen. Hei, ko Joklu pu ma patongre ma ko, patongre vi ko. Patongre te soitan do ma kan to ho. Kalang ho, dojo tha. Ne la pa-startji abigiri la. La bo dojo lo dei. O, start chitlo bo. To, to, Hogwai. Padam serang ko dak pen. Phere pherang ke. Mo amalik nangphodunlok na pu. To, to, padam serang ko dak pen. Oi, chainong-ot thoi atum kopusi nangtum le ne bike le kanghupon hai lo. Biblang, biblang. La ne nangle le ko biblang, biblang. Nangreng sorang tum nangtum. Binok. He, he, avelo, avelo. Danlo ko Hogwai. Bike padam serang o ti ko, padam serang o. Itum aphan nangpholok te avelo ko. Itum aphan ke akering akering tong nangcholap pon ni ko pilo ni. Oi, ko Hogwai, padam serang o ti ko, padam serang o, oi, pire ongki. He, laso bike ke damdedet ke jo. Jirpo atum, kopulo. Kopilo keklempon te ne non. Vailo ke non ke ha kesung apor si vek thek ke damdedet tong bike ta kani jeta ke hai. Mo pen vek ap itu kopi ja prang ke dunang po. Chai lo ke. O chai aso atum ke pon rip ke hap pon deteng ai khang chang vailo atum ke. Oi, nangtum he, thalang, thalang, thalang. Ui, Hogwai. Aphi nanglang thai ko, aphi na. Nangkaplung dunlo ko dei, nangkaplung dunlo. He, pia ko, nangkaplung lo kha. Are ko driver, kopi agari keveklo ko nang ke, pu mat chainong agari kevek nang nang helo, papramnoi ti ko papramnoi, halatum nangpaphodunoi mati, kopisi kepanglenre lo. Eh, sa, prapre lagi ko nang si keprap lang ma, ne gear do-an ta pu mat pilaplo yo, keprapre jonglo gari si, nang mobil lar le den ipin laso gari yo. Deko, ne longsi nangchedan do lang ta nang ta, la gari kevek paprapre lang ma, kalite la ne long kedo hele pen apo ma nang abluji nangphan ta papram pulo bo. Kalang lo ko Hogwai dei, gari kevek keprap so ta kali pu mat angsong nangni tan se ke jo ho monit ta, lapen ke hele bong nang-ot tan ke. Chere ko bike kevek chere, nani patong derlo te avelo itum ke. Laso pirthe ke itum ke chichar dun dilo pining ke. Mo next ajonom an melo lasi kevek chere. He, pia ko. Pia ko kalilo ti ko Hogwai. Nang bike kevek le pu mat pachiting khut khut noi. Ne ke thing tum telang ko, ne ke thing tum telang. Mo aphi ke police gari kechonglo ko ne ke. Pini pen seme ketanglo ko. Oi, oi, Chungkre. Nang, nang. Aphi nangla ma ko. Hele na ke apuni pini yo bang ke dom. Hele amu kithaplo ko. Aphi nangla ma. To, to. Aphi nangla ma na. Hut ko Chungkre, ne ke bang vi ko. Ne ke thing tum tela. Oi, chainong so atum. Sangnoi plok. Sang o. Sangsi lang ta nangtum. Nangpholok ma. Kereng nangpipe nangtum phan. Oi, oi, oi. Chai ke hele na kam lo ko, chere noi ko dei, Hogwai, chere noi, bike chere noi. Lo, pulo te diktarlo ko. O pai arnam, kochonghoilo lake. Bang a-bike ke dang nini ta longle phorok si kevek ve. Non ke laso bike ke lake aphi adang chirung tang man pen ke lapusi damre bo. Hei, kopilo lo. Itum ireng kesoji ma kopilo ma arnam. Hei, oh my dogs, nangkrap tha. Oi, lo ko neke, avelo. Laso bike kepatong ateng te, ne moi ante chinglok rup khang dang lo bon ko Chongkreng. Avelo ko neke, chingthuru te telo. So o ko. Is, kopu mat ko Hogwai, avelo bon ko, ne ta thuru ne te khang dang lo ko yo. Iya, nephu do kang hang dak lo ma pilo po mat, nephu chorotre kini ke. Ih, pi cheplang po ma ho, nephu ta chu thai un-e telo. Oi jure, thunu ko thunu, po mat arsen kitan da ko monit ta aji ovet kali, thunu ko, po mat ne chithe kevang ta nangphan nangkaphere, chirui jui jui de lo ju, thunu ko thunu. Oh, chai ke, laso police gari ladak anta nangkele dulu. Kano ko kawali kano ladak pen. Kireng angtum de kano, po mat hele bung vanlo. Avelo ko kano, neke kano bang di. Ui, thalang ko thalang, Chongkreng thalang ko thalang, nephan nangpon tha ko thalang. Nangmen dam pio, nephan nangpon tha. Hi ko neke nanghong aporlo neke, thin tung telang ko neke, ha nangmen lang ko neke kedamlo. I, monit ta ko kesung apor ta nangrapre chok de la ko, kithur chethar kat ke te cheplang plelo neke. Oi, oi, thalang, thalang, o, jirpo atum nephan ta nangchinghong ko, nephan ta nangchinghong tha, nephan ke nang-o tekang ko, thalang ko, nephan ta nanghong tha. I. Ai, chai atum ke ketang nangring ti ha gari pak si patong kang rak khang chang. Nangpholok ma ti ba. Nangphodun det det lesi lo. Nangphodunlok ma. Ladak mam neke direct encounterji. Is, jat seta pulang jonon on ke methang bike chelong chilo lan ta melo. Is, ko an ke duk pen si kenam so bike. La le ko pulian nang-odun la. Is, dam tiklo. Hem ha chibidam pame ma tiklo non thupen ke. Ui, Hogwai, chonghoi si nang ke, hor kejun amonit atum ason ne kopo mat kepangthai dang ke. Ai, chai ke monit ta nangkarju te ke, hai lang ne moi tong kachinglok ruplo ne, kopilo ne ko, chepakeng anta un-e ne ante. Ui, ti ko jirpo atum, pi tong kacheplanglo ne ko ne ta, ne moi tong kachinglok ruplo ne, kopilo ne ko, kedo lo keso ante kalang lo, pini ma dam ra doctor along X-ray chukri dam di te cheplang plelo bon ko. Ai ko, netum ta thang thi buku la-an an vele, police gari kanghu putang dele, la-an kering su buku nang ta, ano bhari ting nangji ma. Lake, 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 de, Joklu, itum nangpapropre ko, alang ke aring su pameme de lake, lahin lo nangchipin dak durelo, Chongkreng pen, chelang po he, epo mana ketheng padot, paji nangphan ta, kali ti. Joklu ko Hogwai, kethengji alam mon iri no ko. Damnang da hem le dam me. Ha doctor aphan chepaklang dam me. Po mat ne ta nephu chorotre ko, nephu arlo tong pine. Kademeslo ne ko pine. Lasi don atum kosonlo. Itum a-video lang mesen pute please like tha, share tha. Lapen ke channel along kevang mi pute please channel ta subscribe tha. Tangte don atum pini video ke la-an lo. Mo puthot kaprek mesen a-video along le chetonglonang. Tangte bye bye.